शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। काकासा? हाँ। ते बीमार होइया था नी? हाँ रे, बीमार होइयो तो। तो कई कीधु फिर डॉक्टर है? गुलाब जामुन रायता की कमी बता दी थी शरीर में। काकासा, एक दन कोरोना हारेगा। फेरी लाड़ो तोरण मारेगा, फेरी लाड़ो तोरण मारेगा। नी, उदास क्यों बैठो का रे, चेर उदास बैठो। अरे कई बताऊं काकासा, काले मने छोरी वाला देखवा ना आया। मने केवे कि मारी छोरी का आंखा में एक आंसू नी आणो सी। अरे यार, कई देतो के छोरी कने कांदा नी कटाड़ांगा। और कई? उठो, आज खाना में कई बनाऊं? वाले नी। बताई दो नी, कई बनाऊं आज खाना में? देख ले, थारती बने तो कोरोना वैक्सीन वणाई दे। आज मने एक छोरी मली, में पूछो, याद है, आपणे दो एक हाथे स्कूल में भणता? वा बोली, "भणती तो मूं थी, तू तो मुर्गो वणतो, मुर्गो।"